Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e tau lekua ke he kupega hila he Fakatufono kua amanaki ai ke fai hikiaga ke he aho nei, he onoono atu ai ko e tolu e aho he lekua e tau meli hila. Lalafi atu ki luga he nākai maeke ke fakafano mo e moua e tau fekau, kua tō hifo foki e numela kua fafati, ke maeke ke fakagahua ai e tau meli hila mai he 2 gigabyte ke he taha. Pehē e takitaki he faahi moua mo e fakafano fekau ko Tutuli Heka, kitia ke he Aho Ua kua puke lahi ai e kupega hila he Fakatufono, ti fai lekua e tau meli hila he tau tagata. Ko e kakano, ha kua lalahi e tau faila kua toka ai ke he loga he tau meli hila, tuga ke he tau ata kifaga, tau lologo, mo e falu mena foki. Ko e haana ole ke he tau tagata gahua he Fakatufono ke uta kehe ai e falu a meli. Po ke talaga taha faila ke he computer he tagata mo e tuku aki ai falu a tau faila ia, ha kua nākai hagahaga mitaki ke toka i loto he meli, ha ko e mena ni ke moua, ko e puke tumau e kupega hila, ti liu fai lekua foki. Taha foki e fifiliaga i neafi kua taute mai he Fakatufono, taha matafakatufono foou, ke tuku hifo ai e numela fakaatā ke moua mo e fakafano e tau meli hila mai he 2 gigabyte ke he taha. Taha e tau amaamanakiaga he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ke kau fakalataha ai e tau tagata ke he tau hikihikiaga, ke liu e kupega hila ke mau maopoopo. Ko e taha onoonoaga foki he talahau e ia, to liliu kitekite ke he tau takitaki gahua, po ke maeke nakai ke liuaki atu a lautolu e fakaataaga ke he 2 e gigabytes. Kua liliu mai tuai e matakau lagaki mamafa ke he motu, ke he Aho Ua he mole atu ai e tau fetoko ne fakahoko ai ki Brisbane, Australia. Kua tokologa ia lautolu e tau magafaoa mo e tau kapitiga ne kua hoko atu ke fakafeleveia e matakau ke he malē vakalele. Ko e matakau foou a nei ne kua totou mahina lahi he fakaako atu ki ai, ka e maeke a lautolu ke liuaki mai 14 e pine fakamailoga, ha ko e tau malolō ke he tau feua, ko e fā e pine aulo, fā e siliva mo e ono e pine apakula. Hohoko atu mo e feleveia mo lautolu kua faofao ai ke he aho nei, mo e fakatutala ai mo e takitaki he matakau, ko ia foki taha he tau tagata fakaako, ke he haana tau manatu, hagaao ia ke he tau malolō he matakau. Tau lahi fiafia mua atu ke he tau Niue ne nonofo i Brisbane, ko ia a mautolu ne o. Ka e mena kua iloa tuai ni e au, to o a mautolu mo ne moua e tau, taha mahina ka to moua e tau entry form. Fai ti ane kau e fanau, ha ko e mena lagaki ke youth mo e junior. Ai lagaki a lautolu ka ke senior, tokologa lahi he senior. Ka e tau lahi fiafia e tau malolō he fanau, malolō mo e tau tama. Ko e mena ni ne kitia he fanau e ka e, ko e higoa faka-Niue ka e dedication a lautolu, mo e manako, mo e malolō. Ko e malolō ka ne nofo he tino he tagata ka ko e lata ni ke he tau puhala, ke fakaako ke tamai e tau malolō, na malolō tuai ni a Niue he tau faga feua pehē, tau ke he motu ha, na lahi gahua. Ka ko e lali ni ka ha ke tamai e tau malolō ia, ke fakakite e tau malolō ia he tau tama. Ai ko e pehē ke he tau fanau e, he tau tama oti he motu ha tautolu. Ko e puhala ni ka ha ke lali ke tamai e tau malolō ia ki fafo, ki a lautolu ne kua fiafia, ki a lautolu a tau sipoti. Taha e fakaholoaga ne fakahigoa ko e Talent Identification Program. Ko e polokalame ia ne taute e mautolu mo Danny, ko e tau pehē tau kua mole, ne ti moua e tau fanau e. Ti kua amanaki foki a ia mo e ke taute e polokalame ia. Ko e mena ni ka he motu nei ko e tau fale pehē. Mo e, ha i ai taha fale ka ha mautolu ne kua lali ke recreation centre. To mena ke maeke e tau fuata, tautolu ha ke o, ka ua o ke he tau puhala fiafia, ha ko e fai mena foki e tau tama nei he motu nei ke ne onoono ki ai, ko e onoono ki ai ke he tau mena, ti ko e mena ne lali ai ke he tau fale, pehē tuga i Avatele, ke fai mena e tau tama ha ke o ki ai. Nākai mukamuka he talahau e Alan ke lali ke fakaohooho e tau fanau ke he tau feua pehē nei, ka e mitaki, ha kua lahi foki e tau lagomataiaga ne kua moua mai he tau magafaoa, ati kautū e tau manako ha lautolu. Fakatutala atu foki ke he taha he tau fanau lagaki, hagaao ke he haana logonaaga ke he feua fakamua nei, ne kua hoko atu a ia ki ai. Logonaaga fakamua ko e hoko atu ni ka e ai to hau loga e vao ni a onoono atu. Onoono mai ke ga lagaki, so tū, onoono atu. Ka e onoono atu ki ai, loga e vao. Ti tuga Niue, onoono atu ka e ti kua mafata, ti ka e fakamalolō na ke lagaki e tau mamafa. Ti fiafia foki ni he la. E tau lapa toa. Tau mamatua ni lagomatai, kua lagomatai lahi ni ke lata mo e mamafa a. Sipito e tutu, pa mo Tano. Mo Danny ne mani, kua lagomatai a lautolu a matua ke lagaki e tau lapa toa mamafa nei, mo e tau puhala ke lagaki ai. Ke nākai pakia tau tino. Ti kua liliu mai ai pakia tau tino, mo e fiafia ni ke mo e Atua kua foaki mai e malolō lahi ke lata mo e lapa toa mamafa. Ko e taha amanakiaga he matakau lagaki lapa toa mamafa to fakatumau e tau fānau ke matutaki atu ke he tau feua nei, hagaao atu foki ke he falu tau feua pehē nei he tau ka hau, ke he mahina ha Me, ke he motu ko Samoa. Ko e manako foki ke onoono atu ke he falu tau feua lalahi tuga e Commonwealth, mo e falu foki ke he tau 2019, amanaki ke monuina ha lautolu a tau fakaakoaga, ke fakatumau ke lagaki hake e higoa he motu, ke he tau tau i mua. Ko e tau onoonoaga ke he tau numela he tau tagata ula tapaka ha Niue kua pehē, fakataitai ke he magaaho nei, liga to nākai fai tagata ula tapaka ke he motu, ka hoko atu ke he tau 2025. Ko e tau manatu fakakite ia he hokotaki mai he Secretariat of the Pacific Community. Ko e tau mata numela ne taofi foki ke he tau pepa he tau 2011, ke he fakaholoaga he World Health Organization ko e STEP survey, ne pehē kua tō hifo e tau numela ke he 11.6 e pasene katoatoa. Lahi e numela he tau tagata taane ne kua ula fakatatai ke he tau fifine. Ka e moua ki lalo hifo he 16 e pasene he tau tagata taane kua ula ke he tau aho oti, ke fakatatai ke he 7.6 he tau fifine. Ko e tau hokotaki he 30 e tau kua mole kua kitia, ko e tokologa lahi he tau numela mo e fuafua ko e 58 e pasene e valesi he tau tagata taane, 15 e tau tau ki luga kua ula mo e 17 e pasene he tau fifine, 15 foki e tau tau ki luga. Mo e fakakatoatoa ai, ko e 60 e pasene he tokologa he tau numela he tau tagata taane katoatoa kua ula. Pehē e tau pulotu kua talaga ai e tau hokotaki, ko e mafiti lahi a Niue ke fai hikiaga ha kua tokoluga e tau totogi ke he tau tapaka mo e lahi foki e gahua he faahi malolō tino, ke fakaohooho e tau tagata ke aua neke ula tapaka, ha kua nākai mitaki ke lata mo e tau momoui tagata. Falu tau manatu ne kua fakakite ai, ka tumau a Niue ke tō hifo e tau numela ke he tau tagata ula tapaka, to moua ai 25 e pasene, ka tō hifo e tau tagata mamate mai he tau gagao nākai pikitia, ke hoko atu ke he tau 2025, ko e tau fafatiaga ke he kautaha World Health Assembly. Taha e manatu foki he tau pulotu nei, kua pehē foki kua lata ia Niue ke fafagu mai e matafakatufono ke he tapaka ha Niue. Kua molea e 1000 tālā he matakau Oma Tafuā ne kua maeke ke moua ke he ha lautolu a tau fakaholoaga tutuli tupe. Ko e matakau nei ne fakatū ai he tau 2005, ha ko e manako ke fakaohooho ai e levekiaga mo e puipuiaga he tau manu tahi tuga e tau tafuā. Kua maeke ke taute e tau gahua ha ko e tau tupe ne kua ati po ke foaki ai he tau tagata, ha ko e matakau nei mai fafo he fakatufono. Ti ko e Aho Faiumu he faahi tapu kua mole ne fifili ai e taha fuata ko Fiafia Rex, ke hifi ai haana ulu ke moua e tau tupe foaki mo e fakaholo aki e tau gahua. Ne pehē a ia ko e laulahi e tau gahua mo e tau magaaho ne kua foaki noa, ka e maeke e tau tupe nei ke lagomatai, ke moua e tau poti mo e tau penisini, ke maeke a lautolu ke o atu ki moana, mo e taute e tau kumikumiaga. Mailoga foki ke he tau manako ke fakatū ai e taha matakavi ke puipui e tau tafuā ke he South Pasifika, ka e nākai lahi mahaki e tau mata numela po ke tau kumikumiaga, ne kua moua mai ke fakamalolō aki e tau gahua ia ha lautolu. Ko e mena ia ne kua lali ai ke o mai mo e taute e tau kumikumiaga ke he motu, ha kua mahuiga lahi ke fakailoa atu fakalaulahi e tau maamaaga hagaao ia ke he tau o fano he tau tafuā. Ko e 1600 tālā ne kua moua mai e fakaholoaga, to foaki ai e taha vala tupe nei mai he fale he tau momotua fuakau ke he fale gagao. Amanaki a ia nei foki ke liu mai ke he mahina ha Sepetema, ke taute e falu tau kumikumiaga lafi ki luga. Ko e tau fakaakoaga ke lata mo e tau fānau fuata he faahi tapu nei ne kua fakamatapatu ai ke he tau kava kona mo e tau moui malolō tino he tau fuata, ne fakahoko ai ke he fale tolu i Paliati mo e kau fakalataha he faahi malolō tino mo e Waitematā District Health Board ke he tau fakaholoaga nei. Kua mailoga e falu tau lekua ne kua tutupu mai ha ko e inu kava, mo e manako foki ke fai lagomataiaga ke he tau fifiliaga he tau tagata. Ke he tau kumikumiaga he faahi malolō tino ke he tau 2011, ne toko 171 e tau fuata, ke he atu tau 15 ke he 24 e tau tau, ne kua kau fakalataha ai ke he tau kumikumiaga ia. Ko e taha he tau veveheaga ne kua ha ha ke he tau hūhū, hagaao ia ke he inu kava, mo e 22 e pasene ne kua tohia, nākai la inu ia lautolu, tali mai ha lautolu a tau momoui. Kitia ko e laulahi kua fai magaaho ne kua inu kava, ka ko e tau fakaakoaga ma e tau fuata, ke lagomatai atu ke he ha lautolu a tau fifiliaga, ke aua neke moua e tau lekua lafi ki luga. Hohoko atu he aho nei mo e fakatutala mo e falu ia lautolu e tau fānau, ne kua hohoko atu ai ke he tau fakaakoaga, mo e iloa mai, ko e heigoa ha lautolu a tau maamaaga ke he tau fakaakoaga nei, mo e mahuiga fēfē ke he ha lautolu a tau momoui. Mas kelea ka tupu ke he moui fuata ka inu kava, ka mate e inu, tuga loga e fa toke vau. Mo e fa mutu lahi e tau matafakatufono e tau magafaoa. O te ga nofo ke mai e magafaoa foki, ko e tau puhala ha lautolu ne fakakite mai ke he tau ata, tau kifaga kūkū, ke he tau puhala he tau tagata kua inu kava e ha lautolu a tau moui fuata, mo e falu he tau mena ha lautolu kua hagahaga kelea. Maeke fēfē e tau fakaakoaga nei ke lagomatai ki a koe mo e haau a moui? Maeke au ke liu ke manamanatu foki, ke nākai ni manatu ki tua, mo e manamanatu ki mua he tau aho ne toe mai, kitia ko e heigoa ka taute ke lata mo e moui, mo e nākai kua lata ke taute, to kelea mo to mitaki ke fakatumau e tutū hifo ke he tau malolō he tau tagata kua inu kava, mo lautolu ni kua taute e tau mena fakagoagoa, tuga e tau peleoafi, kua inu kava mo e ua fakaholo. Ne talahau foki e laua nei kua mitaki e tau fakaakoaga ha ko e tau puhala ne kua maeke ai ke fakaako, ha kua kehekehe mo e kua mahuiga ke he tau fuata. Tuku atu foki ko e heigoa e tau manatu po ke tau tomatomaaga ke lata mo e falu fuata, po ko lautolu ne kua nākai hoko atu ai ke he tau fakaakoaga, mua atu ke he fakaaogaaga he kava. Ma lautolu ni ke he tau fuata, ka pehē la kamata inu a kaisi ua, ua fia fano ke kamata. Toka atu ni e kau ne tai ke inu atu a lautolu mo e kau vata i ufu katoa ke loga ki a ke goa ni. Tutū hifo e gahua inu kava, mo e tau mena o ai ke fakaaoga kelea ke he ha lautolu a tau momoui, ke tumau e fekapitigaaki mo e o fenoga ke he tau matakavi ko ia, ke tumau e moui loa ha lautolu. Ko e amanaki age he faahi malolō tino to maeke e tau fakaakoaga nei, ke manamanatu fakahokulo e tau fanau mo e fifili tonu ma e ha lautolu a tau momoui. Kua fakamooli ai e tau taha fifiliaga he taha magafaoa ke he maaga ko Makefu, ke talaga ai ha lautolu a kaina mo e fakaaoga ni he tau lapa hio moua mai e malolō he lā, ko e solar. Ko e matagahua nei ne kua taute ai ha kua mailoga kua lahi e malona he tau kaina ke he maaga he mole atu ai e afā ko Heta. Ne ha ha i ai foki e tau palana ne kua amanaki e maaga ki ai, ka e nākai tuai fakamooli. Ka e manako ni e magafaoa nei ke fai tauteaga ke nākai liu a lautolu ke aofia ha ko e tau lekua tuga e tau afā. Pete ia kua malolō e magafaoa nei, o atu mo e kitekite ai ke he ha lautolu a kaina foou, mo e fakatutala ai mo laua ne kua pule atu ke he kaina ke he ha lautolu a nofoaga foou. Kua fakamooli e tau tauteaga nei he ke tuga e falu a motu ke fakaaoga e lā. Tuga ia lahi e tau magaaho he tau motu Pasifika, ne lahi e vevela mai he lā, ti kua maeke mogonei ke fakaaoga e tau loto matala ia ne taute ai he tau tagata ne kumikumi ke he tau faga gahua pehē nā, ke fakaaoga e lā ke moua e hila. Tuga ia ko e ke o kehe mai he fakaaogaaga he fossil fuel, tuga ia ne fae ta mai ke he motu ha tautolu ke moua e hila he motu ha tautolu ke fakaaoga ke he tau kaina, mo e malolō hila ne ha ke he motu katoa, ke fakaaoga he tau oela ia ne fae ta mai e tautolu ke he motu, mai he tau motu mamao. Ne pehē mai a Mary Ann, kua mitaki lahi ha kua uta ni ke he fifiliaga he tagata, ka e fiafia a ia ha kua maeke ke fai kaina ke o atu ki ai, kaeke ke tutupu e tau afā. Ko e tau fakaholoaga pehē nei kua kitia foki, kua fakaaoga fakalaulahi he lalolagi, kehekehe e tau faga, lalahi falu, ikiiki falu, ka e uta ni ke he manako he tagata ke fakaaoga ai ke lata mo e haana kaina. Like a standalone, ai koneki ke, Ti ko e fakaaoga oti e tau mena oti he fale, ke lata ai ke fakaaoga mai ni ka ha he solar. E tau molī, ke ha mena he tau mena, ko e tau freezer, ko e masini unu mena. Mo e ko e TV, mena pihia, ko e taha ni mena ne ai fakaaoga nei ko e stove hila, stove hila lahi. E lahi e hila ka mole ai ka ha. So ko e mena nei ne ai fakaaoga he kaina ka ko e mena teka ne fakaaoga he kese e tautolu mogonei, ti pihia ni kaina ha mo ko e tau ka he lata mo e system ne fakatau ko e he land nei ka ha fano mo e NCT, tūtū ia mo e freight, ha ko e mena taha mena tau ko e freight. Ko e 21 e afe ai he system, he katoa. Ka ko e tuga ia ko e he system to last up to, he tau batteries, na hoko ni 20 e tau he tau batteries. Ko e tau panels ko i luga will go on for forever if you maintain it properly, ka pehē taute ti ko e mitaki. Pehē mai a Dave, kua mitaki e fakaholoaga nei, ke o tatai mo e tau fakaholoaga fakaohooho, ke tukutuku hifo e tau lekua mai he tau lekua tupu fakatufugatia, mo e tau hikihikiaga he matagi. Ko e taha mena foki, ha kua nākai hoko e tau paipa vai ki ai, amanaki ke fakatūtū ai foki e tau tula vai, ke moua mai e vai uha, ke fakaaoga ai ma e tau fakaholoaga ke he kaina. Ko e tau omoiaga foki a nei ke he tau puhala kua tū hagahaga mitaki, ke lata mo e takatakai motu, ke tū mitaki foki e moui he tagata Niue. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke o atu ai ke he tau fakafiafia futi ika he maaga ko Tamakautoga, ai nimo ai foki e tau feua lakapī ke he okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.